Haching isa yo kini yo bingyu bebu, Head GB nü beba gaonbura sürübo, council chairman nü beba council members bo, citizen chairman nü beba abi lung shimorübo, Reverend, isa Reverend nü beba church board bo, tangi rübo, kütüka lanü Government Employees Union Salomi Village yo president le, abi yo colleagues bo, SVSU president le abi yo colleagues bo, Bikung kyu kyu chingnü kütüka arüdonü, sa kyungki lomi chingnü ha program attend thsübah thsüde kütüka arüdonü nüsa alala kilim akin jicho, Thrünpuh amyo salüm i tüsho i sampün hode kyungshicho. Akhuh beching hanung kim atsü shongdong atsü münga jiwa, haching ikhuk nüsa miki ikhuk ki shiki jiu, inü Thrünpuh kilim yo program organizers bo, nüsa hade kimbah de, nüsanü ha ju program atsüdakbe organize thsüki ju nüsa kilim ju khide makshe, sa khide asüh de yiplah de ju thasho. Haching program ching success story de ji ala inü jumonü i. Akhi khanü i küde akhide arükhea yo life journey as a student lo. Inü ju ani kha yo mix wa thawa inü she, nim khim she, isa ju she do jumonü inü akhuh beching ju nya khecho. I as a student, inü 10+2, haching class 12 pass thsübah le, inü tümü yo line kiba ki de inü ju lümde lachoki, i khiung haching atong Kentong nü. Kini shita geology she scope la, akhi rem la jumonü ju she khiang de, ju thado, jumonü inü e dale science college ching, kong science college ching admission luba, geology khede alakhea. Ju khede arüchoki inü graduate thsüdo, geology honours luba graduate thsüdo, ju thsüwa, kya khe she masters lubu udo, inü masters luba, ju khyamba dunglim, 2019 ching masters khyamdo, ju khyamba dunglim. I tümü küching luba ki civil service exam try thsüba shi, ta shi i yo line, geological line ching lang try thsüba shi, de inü lümde lachoki, i küde küde thsüshe, inü geology ha ju khiba da, khedo jumonü, inü geological line ching ju ching lang excel thsüwa, de inü ju inü i zangre decision khülang ludo, ju de lude arüchoki inü 2019, right after i masters khyamba dunglim, thsü khalim bale, kya kha coronavirus yo, i lockdown nü, ju exam de arükhea, jumonü inü 2021 ching, kya kha NET exam inü jiba da, inü Guwahati ching lido. Inü first trial in jumonü try thsüwa da, in Guwahati ching inü yukdo NET examination, National Eligibility Test, ju yukba dunglim, akuk inü de thsüdo. Jumonü isa kya kha isa kyo respected haching Mr. Shet Salam do, abinü thaki nangde. Ha ju post yukba isa ha ju NET akuk draw thsüba lagi la, All India ching do. Ju draw thsüwa lang isa yo ha ju NET, professor, assistant professor yo post ju exam ching form fill up thsükokla. Jumonü inü 2022 ching inü she kya kha she mürang loba. Yo past failures bo lümba le inü i zangra mütsukuk, jumonü inü Thrünpuh yo sümü lagi la da inü ju lümba le i kheba start thsücho, mütsücho kinü da inü Bible kheba, Bible mükhe kukuk she i tamkhüntamnüba inü start thsüde kya. Ju de thsüchoki inü 2022 ching Guwahati ching inü NET jido, Thrünpuh nü miyo de NET clear thsüdo. Ju thsüwa ju, sükü uchoki form fill up thsüdo. Jumonü inü form fill up thsüwa, December ching exam yukdo. Ju ching December ching exam yukba, result ju kin luba jumonü inü ani kya kha she UPSC yo geological exam try thsüwa da inü UPSC yo geological GSI exam inü ngüni jido. Tha ju ching prelims inü clear thsüdo. Tha kuhi thsüki müthsüki de mains ju amyo phukde wa do isa interview haching written exam yo result ju April ching akyukba. Ju dunglim ha ju dunglim de lakhinü inü ju mains ju yokbah wa do jumonü ibe bun shi dung shi yung. Nüsa inü interview ha ju lang khide de try thsang da. Ju try thsüwa le haching 2023 ching, May ching nung ching interview yokbah le kya kha July haching 5th ching nimung, arülim ha ju result akyukba, akuk rü lung beba inung kya ju ki inche. Khide asüh do i, ibe bu isang she makshe de Thrünpuh ki thado fellowship ching nimung na. Kya kha khiungde Thrünpuhnü i khe khi ching lungde arü khilo, jumonü inü khide Thrünpuh ki makshe jihcho, api mungshi de jihde yipla. Tüsho manibuching iyo family, especially iyo parents, arü haching kila ibebuh ki khülang ki asürü ba sa jak khülang ki khüsho. Ju ibebuh sa, jaka iyo brother, i khiung do, Mr. Kentong, haching arübah binla, sa inyo re elen la, adi, arü mishi yamde arübah. Arü main jo, arü ki khide makshe jihni la do, khihni i haching kya, arü sungkyapnü, iyo parents, especially iyo parents ni khide makshe de thacho. Arünü kukbe, haching Kohima ching de ma capital city ching, isa kheshibah de, koyok de do, isa yo needs time ching provide thsüde, arü küpü kuk she, ike, küching küching ne adjust thsübah she, arünü adjust thsüjih de lakheah thsa, isa rung de arü do, jumonü, ani hode ya de inü ju, ani ki she khide makshe jihsho. Haching inü kiu be haching isa yo leaders bonü ibe bugi, so isa ki hade resolution hade sakhamala, jumonü nüsa felicitation program alujihbah de thsüchoki, inü Thrünpuh kilim she isa, i tüsho isa mükhan she khide asüh de Thrünpuh kilim makshe de thado inü she luma mülakhi hade angübah kiurü tsührübonü hade felicitation program lujihbah de inü lümde mülakhi hade tüshe Thrünpuhnü müyo de i akuk binkiu ching binbah le haching nüsanü ha program organize jihbah le, arü ki ju khide makshe jihcho. Inü, Asüh do do, inü on one hand, inü khide asüh do de, kiurü tsührü bolung ching isa nüshe, haching isa Kyungwon nü thakhi nangde, after a decades, haching isa Kyungwon Mr. Aaron, haching abi gazetted officer akyukbah le, after so many years, hade akyukcho, tüchoki, inü she, ishe Thrünpuhnü müngü jihbah hade, gazetted lung bekhi, ju khide asüh do, tüshe inü khakshe, mulong mütsü do, isa kiurü buro, mürü kiurü khülang chingnü ha tüke, after every year, exam compartmental sang, NPSC sang, tümü tümü tsüshe, mürü kiurü khülang pung thürok hade akyukcho. Ta isa kiurü hardly hade to akyuk kila, jumonü ju lümba ki tümtsü ta. Oba la do isa kyak külang, isa khüra second generation chinga, education lukhi ju khüra first generation hade, jumonü isa kiurü ju mürü advance ro do, akhu kuling lua ba do, tüshe isa ju kyak külang start kinü, ju mulong khide müdülüm do, tüshe kinü arü be kuhi chinga hade müla isa mihtsürü she ato binkiu ching compartmental exam sang, tümü tümü sang, NPSC ching sang, UPSC ching sang, akyukbah de, inü akin ato la. Inü jumonü khihni students bo küdükhüh lanü, kyak khide larübo tsa kheamba competitive exam jihrübo ki do, inü ha ju thani la. Nüsa yo goal set thsang, nü tümü kamne lanü ju kyakanü ike lümde goal set thsübah lang, ju ching mürang ang do. Khihni shida EAC, DSP, engineers, doctors, hade lang de tüshe entrepreneurs la, business ching la, musicians la, hade do, apu apu singers bo la, hade nüsa yo thsamba tümü ching lanü, nüsa yo tümü field ching nüsa tsü lanü, ju goal set thsübah, ju pursue thsücho, amürang ki ching Thrünpuhnü arungbah de inü akin la. Kyak youth yo time ju, khide active yo, labu yo kima do. Society ching she, church ching she, isa mi kha ju hade youth yo time ju, khide active time a, jumonü, isa ju ha time ching rhimo sho, kim ki rhimo do, jumonü, isanü youth, church yo rhimo thsang, yungsho organizations, youth union yo thsang, hade bulung bulung ike rhimode rhimo ching de, nüsa yo best yang do, tümü rhimo shonü ju ching rhimo ishe müngü ba. On the other hand, nüsanü ju thsücho ta, nüsa yo priority tümü lang do, the studies ju nüsanü neglect thsü de inü ju thani la, nüsanü Thrünpuhnü she, amürang rübo ki, isanü ju nüsanü mürangsho do, Thrünpuhnü she ju ching müngü jihbah ta, mürhimo sho, mümüngü jih do, jumonü, isanü amürang bo ju khide atung do, jumonü, time akyang kyang ching tebah de, de she, goal set thsübah le, ju tümü nibe, tümü target zolanü ju mürang de, yusho, ju ching akuk ba de, inü akin ato la, tsa aching azikine isa ibebuhnü thade thade la do, ani ki appreciate thsüni ki ju, ani nü isa equal treat thsüde arü ki do. Anü azobo nü akheambuh hadem la, nü athrürü nü aliberü de hadem la, de she, azikine isa ki thade arü do. Shepü nü khide thsüde akheba nü isanü rungba de, hade thade arü kheah jumonü, kheakü khiungde, arünü ikhide lachoki nü kheakü khiungde, ani nü rungde arü do jumonü, ki shin nü toklo de makshe jihchoh, jumonü kheakü berü buhrü küdükhüh lando, isanü, isa kim khide mütsü do, ha ching kiulong yo situation ju isanü müshe mükheah la, ho chaküba, hapte rhimode lachoh do, de she, isa yo tsürübo ju, ike school lo ki, junü lang suta ki de, suta ki de tsü, de she, arübah le, arü homework jihkhi, ju she kheah ang, tsa, kütüm, künmükhi do, hade do, ani khi arü ki concern la de, isa ki mütsü she, isanü hade, mansücho, arü akhi ki, athrürü aliberü dem la, ki ishido aliberü, isanü toppers list kheahsho, yungsho, exam ching kheahsho, athrürü yungde aliberü nü lang, ahibe akhiukde, top thsüde lachoh do jumonü, athrürü aliberü yungde de she, isanü, isa tsürübo equal mükheah müto, nüshikhi ju, akyang kyang mütsüde de ju thachoh. Kheakü students rübo ki do jumonü nüsa yo target set thsübah do. I she youth, 2019 chingnü i masters kheambah le inü rhimode la, youth board ching do. Kheakü district centralization thsübah she inü church board ching tankihde la jumonü. Kim hade khide isa kheahchoki a do. Khide kim ju guitar thsüsho do jumonü. Isa yo rhimo ju she rhimode she isa yo studies ju neglect thsüde do. Jumonü khürünü society ching pesho kim müngü akhipü hade thachoh. Khürünü akhisho society yo rhimo hade time la de thachoh. Tütüshe inü athapü isa yo time management kheak ki la do. Isanü achu rhimobah ju tüktü rhimo angtsü. Akhicho kishi tüktü khepü jude thsüsho isa yo time manage thsüde rhimosho a thsübah de inü ju youth rübo ki, kheakü students rübo küdükhüh lanü isanü mürangsho do Thrünpuhnü ike limro khimshuh jihbah tha isanü mürangbah la tümütüsho ki, God helps those who helps themselves de tha la do jumonü Thrünpuhnü shinü mürangchonü ju adünü müngühjihchoh de la jumonü isanü sü do sükhan yungde tüshe alü müranglo bado jumonü ju thachoh. Kheakü akheam ching inü nüsa alala kilim makshe jihlochoh. Khihni ha binkiu akuk ngükhi ha. I yo akuk lang yung, ibebuh, isa family yo i lang yung de tüshe do. Isa kiurü alala akuk ngükhi a jumonü inü nüsa ki she khihni makshe jihchoh tsü. Mutuklode nüsanü i thsungkheaknü she tamkhüntamnü lüjang inü ha kheaknü atsübe rhimode wübado jumonü tsü example atsü set thsübah nüsanü i thsungkheaknü she rhangdung atsü müngühjihang de ju lümkhi jihbah she inü thachoh jumonü. Mutuklode nüsanü isa kiurü tsü thsungkheak tamkhüntamnü de lang la jumonü ju hode arübe kim ching a ha kheaknü atsübe post, ha kheaknü ahibe, ha kheaknü atobe binkiu atsü müngühbah do, müngühbah ju, mutuklode nüsanü tamkhüntamnü ching wüngde nüsanü müshujiang de, i yo speech ha ching akheam jihchoh.